Diggo waama, digge beetote shuchet no ade dabbechina'ot? Kafi Televizhinoch and gooro beda haanena'on yecha giddeton. Haanena'on giddiyoona ittoshina tookki yagemmo ta Saamu'eel Qocittaane. Shiichiyonano beegge maanena'o waanno beshemmona doyoo shiijjerocha im shuuraarikkona kottet doye uumiye shuunon kuphi dabbi bi beemmon Gobi dubbiyo Angella Godi ikkinne daqqe doye kexo ariichite. Hagoori doye yemeenoona beshiti doye daachon koberiyoch ubbiyona qiicco qaawimmo tunoono dubbiye qeejjo shalligichite. Taajjeto Kabbadich daakkoo beete. 2018 maaree natti doya dojjee gooro Keelli 5, 2018 maaree natoch shoye daqqoona kotaani and beddaha doyechina'o doye kexochi ceenni qayi iritee beemon qihena'o bekkiyeete. Ebicho echeemmo koneno geti gaata wochoon ittoshich qajjiton. Doye gatton daachecho tuniyoch macco taate ga'och tuno qayi gaata taatono baach hakkemmo toonone. Ebicho beqqim kuxina'ochi degoona dabbo qaawihe. Doye gatton daachecho tuniyoch tuneba doye xurittine iritoon biishoch taato koonjo imona maccon waanji bi gawaati beet doye gatte uumiye shuunena'oche ikko doyo shiijjerocha im shuuraarikkoona gawaate beet doye kechi daqqe diciyoona gaanne kicee shuuno indittinona archeheete. Kafi Televizhine aado Gobi dubbiyo Angelli Godi ikkinne daqqe doye kexooch bi geddit qayoona doyo shiijjerocha im shuuraarikkoona goofeet daakke doye kuxina'ona dojjechina'ochi beemi kexina'on ciinoch herechete. Doye kechi wulleno bi biritoommon xuggoch kejje doye kexina'o beemon gettichi doyo shiijjerocha im shuuraarikkona doye kechi dojjechina'ochi beemi kexon gofoye daakkona korjeexe kexina'on gofiye hakkon gettitone. Qeesis Daawiti malaaggatte. Yaw doyon shiijjeroch immi yaaboona no ebe afuudde yamo yama mikkere kexano maacha hin xuggoch kejje doye kexina'o beetete. Ebi kejje doye kexina'oche hini maa'ikeloone getone. Ebi tunemmona 300,000 kexoochi gijjoon keexxa and bich beddaha 150,000 dambe gijjo kaashona maciyaano getone. Andambe bi bekkebe dojjechi beemi kexo 12 kuxon qannayiton. Hinich and bi ciiche beeti ikke doye kechi ullo beete, qiice kuxo beete, korjexe kexo beete. Eboshin meseretoona liishona shuuna and bich daqqoch no shakkit moo beete. And no kottet woddo de shuunena'o beetete. Kaashona 150,000 dambe kaashona giijiton, giidona qiicona 200,000 bire dambe qiiconi and bi beddano giijito tunemona daakke gijjo an mace beete, yaacho qoppere echet gijjon giijire shappe shuunena'o shuunochi no hammabeeta mone beeto. Kottet 2018 maaree natti doya dojje shuunona gaawe daacho koberiyemoch gooron tatona gaacho qaammo tunon dubbiye inde qeejjechi doono Taariqeny Taaddes gettitone. Doye xurittine ireton deewi beeti mooshena'oche indoona ikkoona tuneto amone? Goore gaache qayone. Ikke dojjecho bi doye shaahona natoch qoodiye, natoch bi qooditon agenoch, ageno bi qooditon shabaattoch, shabaattoch bi qooditon qemoch, qemoch bi qooditon saatoch, saatoch bi qooditon daqiiqoch qoodi'i yamo yechi'iniye shuuno bi kotti beeto. Ebi yechet daqiiqe daggoche daqiiqo shappi gaatena ikke doyecho bi daamma bede doyon kaamona daamaache getone. Doye wonjon kettiyoch ubbiyona bi qoodo kechchemoch inde qeejjechino ceego beshitone. Keelli 5och kotti guuti'i shabaatte qemo asho aalle gaatena shabaatte qemi doyo wonjiye getone. Doyo wonjo beetaachemoch kaamona doya dojje shuunon dojjiye doyecho kaametinnoona doyon daamire kotet taajje goorona kotet yamee xephoona kaametinnoona doya dojje shuunon daamo qaawi beeto tunet qoodoochiye. Bulliyoona doye madoochee doyecho kuxiyaanon Keelli 5ochee kotti'i doyon koto bi qaawiye i beeti shalligoon no daammaa beeto. Doyit asho ikke shoye ubbe uumiyoch indero tunon gettit inde qeejjechino doye xurittinon xiishiyoch ubbiyona bi qoodo kechchemmocho wochon beshitone. Bari bare echena'o wottiyaachete i beeti timoona doya dojjee toommoch am shaahe iretoona halliyo bi qaawiyaache. Doyiti ittoshine hanaach ebi gaggereena'oshin dojji beeto. Yaach wotta eboshine noochi shoowen daamire qeejjiyemmina'o, yaabiyemmina'o, waammi shiijjerooch beshiyemmina'o. Ebichi time shalligoona gaawuchi koonjo immi'i doye xurittine toommoch gaawuchi shuuno ittoshin qaawiye i beet wochoona ooget aderoonon ittoshich immaabe. Doyechina'o wotta kotteet doyoon illa doye kexooche kuxo qaawiyaache, doyee kexoochee heeyo qaawiyaache, gooroon beshi'i doyee kexooch womo qaawiyaache, dojjechina'o getti beet shafiroon gaawuchi ellere, boono getti beet wochon gaawuchi ellere, itto doyoon kuphiire doyiye yaach ooge daqqooch itto beddeemmoch, doktero itto daggocheen bi kechcheemmo, pirofeesero itto daggocheeniye bi kechcheemmo, dubbiye qeejjecho itto daggocheeniye bi kechcheemmo, bari bare shuune kuxoona shuuneemmina'o, injineerena'o itto daggochee boono kechcheem qoodooch gaawuchi kuphere doyire yaach hin aagetoon yaabiyeemmo ittoshin tuno qaawiye. Ebich gaawet shalligoona, gaawet timoona, gaawet emiroona itto doyoon doyo ittoshin qaawiye. Macce daggooch danee beet qoce yiiphena'o macce ariyoon bekkiimmina'one gettete. Macce cikkim qoce gaanne hajjech Naayi maccena'o gulfa gettet hukke beet duubbi qiicechina'one geto malletete. Ebin beqqemona Taajjeto Kabbadi dabbimmommon qannayite. Naayi shiisho no raafochi dane beet macce cikkim qocoona qoce yiiphena'ochi doonina'o daggoche ikke shiishoone. Boono qoco boono amittinoone. Boono amittino wotta boono kashoon shaahi ciinniyete. Shunona giddetoch ubbinona bayaan ebi macco shaahi'i xibittinoon ariyaachete. Naayi macco boono emiroon barit gommona beshihete. Emire goroba boono shalligoon ikke kaallon huga qaaro waayi beet gulfa gette beet duubbi qiico. Haddoona uucho tunemmona ebiche ikko shappi gaata wocho beshimmi qaaro waayaano tunooniye shiishe shiijjerena'o getti beeto. Uucheena'ona ikkittinona gulfan halliyete. Ebiyo ashi bushe uuche yafarena'o dege'i boono gawaati beet shuune iiqqon bekkim shaahiyo tunita shiisho waana ciichehe. Ikkittine malleto bi tunoono shiishe shiijjerena'o gettiyete. Nayi macco natinatona baarebet maano tunet Kafechochi Mashqare baaron tookki baarona qeechiyete. Hinnatoocho xuggoche kotti boongi shambetooch beddaaha baaret Mashqare baaron gulfa gettebet dubbi qiicona qeechitete. Ikkittine baaro tunet ebi Mashqaroon gaddoch danona gulfan huggibe boono shuurimmona boono tahet qoce tahona macecikkibe boono emire qaaroono waayitete. Eboommona shaahe qocon quye gaachona uumiye woyem shiijjeroch beshiyoch boono qoodo boono kechchemmo tunoono shiishe nayina'oche Kabshiishe telebizhinona tookki yagoon gedditina'o gettiteete. Dubbiyo macecikkim qoce yiiphech dubbiyo bi tunoon gettit dubbiye qoco turizimoona isporte koore kechi wulleno doono Gaashshaw Keeti qoce yiiphena'on quye woyem shiijjeroch beshiyoch wodde shuunena'o shuunebetina'o tunoon gettitone. Nayi macco wodde qoce yiiphech macco bi tunoon tiijjit wulleno gulfa gettebet dubbi qiicon daakka barbare qoce qiicina'on dubbiye daggiyoch kicoch yame yechono gettitone. Kafi guudoch beeti dubbiyena'o daggoche ahuno dubbiyon bari beeto keejja shiishona ebiye dambe shiishena'o ikkotte'i echiyoona oogiyoona boono beeti hinnoone beeto. Kafechi yebeen shadde baarona tookki yeshyesh bareena'ochi qoce qiicona qaaphonon bekkiyoch qoppechon deshbedda kindiyoona boono kiciyesh boono bekkiyemoch no daachebet hinnoone beeto. Ebina yeshe Kafecho biichi qoce qiicon bi bekkimmona bareena'o ebich likkona bekkibesh boonochi qoce qiicena'on boono bekkiyemoch ikkittinetoommoch gamini shalligichone no immaa beto. Dabbimoch yaw boonochi qaaphena'on bariya noko beraabet hinno beete. Are noko beret qiicena'on hinich bedda deewona boono bekkiyemoch gamini shuuno no shuunaabet hinnoone beeto. Ebich bare dubbiyoye noon bari beeto amoone, keejje shiishoy dambena'o ikkittinetoommoch, ooge toommoch bariti noona boono hallibet moo noon barihe ibet moone taambe. Qocona qoce yiiphena'on quye woyem shiijjeroch beshiyocho giibet shuuraro kuppe dabbemo tunoono gettitone. Bilxiginne paarti showechi kiinona ikonoomin uumiyo hakkim wodde shuunena'on gawaate toommoch bi beemmon woraafe Bilxiginne paarti gatte koore kechi wullenona taate inde ceekkechi doono Fiqire Amaani gettitone. Woraafe Bilxiginne paartichi ogooge yaabechina'o Beenchi Shake guudoch gofebet barbare uumiye pirojektena'on guuddi qayetete. Qaye shafiro Dembi hayqe loojo, Miizan Aman awuroppilano kashem aade gofo, guude industiri daggiyoch gawaatebet shuunena'ona barena'on qayeto tuno malletete. Qaye shafiron yaabit woraafe Bilxiginne paarti gatte koore kechi wullenona taate inde ceekechino doono Fiqire Amaani Bilxiginne paarti showe kiinona ikonoomin uumiyo hakkim wodde shuunena'on gawaati beto tunono biritone. Bilxiginne paartina gawaatebet shuunena'o daggoche ikko Dembi hayqoone iti doono Fiqire Amaani woraafon turiste shago tuniyoch koonjo imma shuunemmone itone. Qiho woraafe taate danemmo shoche danetone. Tophiye Hiddaase gabo tabaach gaache bona dabe shalligoon echiyona aach woce shawena'och ibaariye kaatton qechito tunon ibaare taatena'och kocoona Tophiye hille neexe wochech ambasader Yoosef Kaasay gettitone. Tophiye Abbay aaco shaggit showena'ona tookki uummi kaatton dabbona shuunoch niyech tunoono biritone. Tophiye haane gaaco kichit qihoch Beteliheem Immire. 80nne ibaare taatena'ochi koce ubbe injo Niw York katemocha dabbibe danehe. Tophiye ibaare taatena'ochi kococha Gibxe kereno ubbe injoch bo geddit poolisi hibbaatona Tophiyen beqqimona giddet koote taggoch wochon immeten. Ibaare taatena'ochi kococh Tophiye hille neexe wochiyech ambasader Yoosef Kaasay ubbe injocha shafire bo'e toommoch kootet woche immi wuro woye first right of reply gaachona Gibxe tiijjit shalligoch wochon immitone. Gibxe kereno daakkona Tophiye toommoch bo immit qoyton dabbi Tophiye guttinne woche immi wuron gaachona woye second right of reply gaachona daakkona wocho ichete. Ambasader Yoosefi Tophiye, Gibxe kateni gooroch Hiddaase gabon beqqimona bi giddi taggon ibaare taatena'ochi koce diggittine mikire kexoch bi koorit kooricho taatetocho icheto tunon malletetone. Maachi haano waanno beshemmona ibaare taatena'ochi diggittine mikire kexo niwukileere pirogiraame nabona Iraan toommoch wochinne ikonoomina wottadere calloon dabbite. Mikire kexo faranjena'och haddona 2015 mashaame yexephona Iraan toommoche tiit calloone wochino duppemmoch bi tunito. Biruktaat Biraanich daakkobet. Diggittine mikire kexo maachi haddona 2015 mashaamon timo tunona Iraanichi tiit naxo wochinnona shuunoch bi hechemmoch mashaamoch giitete. Maaco besheto United Kingdom, Faransayena Jermen, Iraan ubbe daqqona shuunoch heechoch qaawachene getona qayinon gidditoye hache. Ebino Chaynena Rusiyena Iraan toommoch naxo 6 agenoch bi yageemmoch boono echon BBC shakkitano malletehe. Tunetana Iraan toommoch naxon imoch giddet maace shalligo baare diggittine mikire kechi nayena'o dambittine qaaron dano gettete. Iraanichi pirezidaanteno Maasuud Peezhikiyan gettitommon Teheraanich wochinnona naxon imo agete daqqona mashaamiyano tunon gettitone. Daakkona niwukileere gine qiicena'on uumiyoch bi qaawano tunon birichi ebino qaawi miqiyon imoch irto aallo tunon biritone. Maacon dabbi'i Iraani United Kingdom, Faransayena Jermen daanebet ambasaderena'on ihaatoch bi ceego gettete. Teheraan toommoch wochinnona echet bulli daqqe naxo yaache kotti'i shuunoch heechemo tuno malletete. Oogetona shuchetino ade dabbechina'o, tanachichino qannayet haanena'o dambayto dabbitina'on shaahiyete. Haanena'on giddi abettochina tokka yaagito ta Saamel Qocittaane. Echetino ade qannayino dabbemina'one, gallaame gooro tuneba.